Háo' tetenihthá:ren! Let's chat! Háo' tetenihthá:ren! Hátskwi kwátere', skennen'kó:wa ken? Hey, grandchild, is all good? Hátskwi kwátere', skennen'kó:wa ken? Hen, skennen'kó:wa tóta. Yes, all is good, grandparent. Hen, skennen'kó:wa tóta. Ok ní:se'? And you? Ok ní:se'? Iah skennen'kó:wa té:ken. All is not good. Iah skennen'kó:wa té:ken. Oh nontié:ren tóta? How come, grandparent? Oh nontié:ren tóta? Kwah í:ken tsi iah tekonnhí:io. I really don't feel good. Kwah í:ken tsi iah tekonnhí:io. Ioiánere' tóka' satetsèn:tsne iénhse'. It's good if you go to your doctor's. Ioiánere' tóka' satetsèn:tsne iénhse'. Tó:kenske wáhi, ienkatewennáta' óksa'k. That's true, huh? I'll call right away. Tó:kenske wáhi, ienkatewennáta' óksa'k. Enwá:ton' éntene', ká:ro' nontesatónhneke'. I can go with you. You'll be less anxious. Enwá:ton' éntene', ká:ro' nontesatónhneke'. Kwah tokèn:'en takienté:ri wáhi? You know me well, huh? Kwah tokèn:'en takienté:ri wáhi? Konnorónhkhwa' tóta, né:'e tiorì:wa'. I love you, grandparent, that's why. Konnorónhkhwa' tóta, né:'e tiorì:wa'. É:so tsi konnorónhkhwa' ò:ni' kwátere'. I love you a lot too, grandchild. É:so tsi konnorónhkhwa' ò:ni' kwátere'.